रोज पता चल रहा है कि तुम हमरे ताल से मछरी निकाल के ले जाते हो। यार। जब तुमका हरामे खाए के रहा है, तो बताए होते, एक दुइ दिन तुमका दइ देई, कही निकाल लो मछरी, खाओ जाए, ये चुरा के ले जाए, कौन बात है? अरे अजीज भाई। हाँ। का बात, कौन मछली डाले हो इमा तालाब में? इमा सब बैकर, मंगुरा। मंगुरा? हाँ। अरे बहुत बढ़िया है यार, हैं? अरे बढ़िया तो अब हइन ही। बचत होइ जात हुई है कुल लाख खान महीना में यहाँ। अरे अभी इतना नहीं, का बताई तुमका, बड़ा पैसा लाग है इमा। ना, पैसा तो लगता है, बिजनेस है समझो एक। ट्रकन के हिसाब से पैसा लाग है इमा, ताल खुदवाएन, पानी डरवाएन, बच्चा डरवाएन, 1000 बच्चा परा है। हैं? हाँ। अरे तो बड़ा खर्चा लागत है, बड़ा टाइम देख परत है। खर्चा देख, दिन रात यहीं रुकी, तबहूँ हमरे गाँव के लौंडे इतने हरामी हैं, मछरी मार ले जाती। मछरी मार लइ जात हैं? और नहीं, बस निकाल ले जात, पता नहीं कैसे। अब हम बहुत परेशान हैं, यहीं अब रुकब हम। पता नहीं कैसे का, हम बताई तुमका? बताओ। ये सब तुम्हरे उधर जौन मोहल्ले का अमनवा हो रहे हैं। अमनवा? अरे सब जाल लइ ले आवत हैं, तुम सबके जनते न, वो आवत हैं इधर, बताइहें कि साँड़ हाँके आए हैं। हाँ, हाँ। और इधर आवत हैं चुप्पे। और वो एक जना देखा रहत हैं इधर उधर, और जाल डार देते, तो खींच ले, तो खूब दावती चल रही। रोज मछरी हमरेन ताल से जाती। और का, वहाँ जानत का? का? कबाब बनत हैं। कबाब बनत मछरिन के? अरे और का, खूब दावती चलत हैं दूसरेन केरी। अरे दादा। तुमका पता ही नहीं? हमका नहीं पता, हम कहे कि रोज मछरी कहाँ से गायब हुई जाती हैं, तुमका पता रहा तो तुम पहले काहे नहीं बताओ हमसे? हाँ भैया, काहे कोई बुराई करी, कोई बदनामी मोल ली यार। जब तुम पूछेउ, मिलेउ तो हम कहेन, और हम कहेन कि तुम सबके खुदे ध्यान रखत हो, आदमी लगाए हुए हो सब देख रेख करे के लिए। आदमी लाग हैं चौबीसों घंटा, हम रुकित न, बोरियन पैसा लाग, बर्बाद हुइगे हम, बच्चा कोउ बच नहीं रहे। पैसा लगाए हो तो इका बचाओ, नहीं तो यू गाँव ऐसा है, सब खाई दिहें पूरा तलवा बाहर, एक मछरी ना मिली, एक भूर जो पाए जाओ तुम। आज हियाँ लुक्कब जानो गेहुँअन म, मिल गए तो इनका बहुत मारब। इधर गेहूँ है? हाँ। हियें तुम रात में लुक के रहेउ। आज हियें लुकब, शिकायत ना कर देहो, ना तुमको लाठिन मारब। बौखला हो का? हाँ, शिकायत ना करेओ, आज इनका पकड़ लिया, बुलाए लाओ तुम इनका। हमरा नाम ना बताए। तुम्हारा ना बताएब, तुम इनका आज बुलाए लाए। हम बता देबे कि अजीज भाई तलुआ पे नहीं हैं, आज गए हैं कहूँ। कह दे ससुरारी गए अपने। हाँ, और बस देखो आज कांड कर देहैं। ठीक, ठीक, चलो तुम, आज हम यहीं लुकब। हमरा नाम ना बताए दे। तुम्हारा नाम कहाँ बताएब, तुम भैया जाओ। हम भैया कोई बुराई सुराई नहीं करते। ठीक, ठीक। आज ही कहूँ मिल जाए इनका, देखो कतना मारी, तो रात को हियाँ रुकबे करब, इनका जौन सुधारब, फिर मछरी उछरी कोउ बची नहीं है तालाब में यहाँ हमरे। गट ख्याल से नहीं, सब बगुला जो है मछरी निकाल रहा। का यार, एमा तुम मछरी पाले हो का? नहीं, इमा मछरी थोड़ो डारे हैं। का? इमा डारब जो है हाथी। हाथी? और का, हाथी में चढ़ी हैं, गदहा में नहीं है। तलवा में यार मछरी पाली जाती, तुम कइस बात कर रहे हो यार? सठियाए उठियाए गए हो का? अबकी लम तो मछरिन पाले हैं, अगले दाएँ पालब इमा मगरमच्छ। और ये जब जो कोई इमा आई मछरी मारे, फसला डारे, उनका जो है यहीं ऐंचि ले मगरमच्छ। और का? अच्छा, तो यार मछरी वछरी पाले यार, कौन दिन खवाओ यार, पार्टी वार्टी होई है बढ़िया, लावा जाए पौवा औवा। अरे खवाएब तो हाँ नहीं, कहाँ, मछरी पाले हैं तो हमरेन जरिए सेने गाँव में पार्टी चल रही है। पार्टी चल रही है? का मतलब, समझ नहीं पाएन कुछ। समझत सब हो, अब तुमका का बताए। कहाँ यार, बताइयो तो कुछ। रोज मछरी हमरे ताल सेने जाती है, हमरे गाँव में इतने हराम खाए वाले हैं, उनका मुँह नहीं सड़ जाते हैं मछरी खात खात। अच्छा। हाँ। पता नहीं यार, को आय यू रोज रोज लइके जात है मछरी मार के यहाँ। जात वह हैं हमारे पड़ोसी नहीं। पड़ोसी? यार पड़ोसी तो हम ही हैं तुम्हार। अरे तो तुम आओ तो तुम्हीं अपने को समझ लियो। या बात देखो बहुत गलत है यार, हम तुम्हारे यहाँ काहे, हमरे पास का पैसा नहीं है कि बजार मछरी बिकत नहीं जो हम लइके खाए पीबे। तुम ऐसा इल्जाम लगा रहे हो यार, झूठ मूठ खाली। जानित है खा लेते, तू बाजार से खात होतेव तो शुरू से खात होतेव, रोज पता चल रहा है कि तुम हमरे ताल से मछली निकाल के ले जाते हो। यार। जब तुमका हरामे खाए के रहा है, तो बताए होते, एक दुइ दिन तुमका दइ देई, कही निकाल लो मछली, खाओ जाए, ये चुरा के ले जाए, कौन बात है? यार अजीज भाई, बहुत गलत इल्जाम लगा रहे हो यार। हमका मतलब का बताई, पड़ोसी होइ के तुम ऐसा कर रहे हो। हमका खाए के होता तो यार हम खरीद के नहीं खाए पाते का, तुम्हरे में से मछरी काहे खाई भाई? और पहली बात तो हम हराम खाई तो नहीं है तुम्हरी तना की, हराम जाए कहूँ मारे जाए कहीं, समझियो मा आवा? हम पाए जो सार कहा है, उका हम साला कल्ला चीर डारा, जो कहा है साले के, हम मिल जाए उका मुँह काला होइ सारे के जौन इल्जाम लगावा हमरे ऊपर झूठ मूठ। और जौन साला हमरे ताल सेने मछली निकाल के खाए तो उका मुँह करिया हुई जाए, साला हराम खाए वाला जो है ऐसी ऐसी मुँह सड़ी जाए उका। गरीब टंगरी चीर जाए धर के साले जौन हमरे पे लगाइन है इल्जाम साले, सुअर सार, झूठ मूठ इल्जाम लगावत है साले। हराम खाए वाले बहुत हैं हमरे गाँव में हरामी। यो कहो जुम्मन आके बताइगे कि यो अमनवा चुरा के लइ जाते हैं, वरना सारी मछरी निकल जाती है हमरे ताल सेने। आज हियाँ लुकब, जौन साला मिल जाई, उकी टांगे ना चीर डारेन तो बताए हमका, मछरी बची ना, एक तो ये बगुला बिलुआ हैं। हट, हट, हट।